Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Tini bo video deing yo chini yo chung khnalai nai. Canada wo, taoh wo tuimungma kta khathoi ye tongnai, akhe joto ha manang bo panda wo khamo mano tini yo chung tuimungma ni kau no tini yo chung khnalai nai. Akhe abo dei kheno bo purthimbi le kauphi duari 666ma sal ongphainaima bai se skangnang tong ha. Abo ni kautma no tini yo bo video deing yo chung khnalai nai. Canada wo Providence kta khe regulation bai khouhri ha, masing ni baoh ye. Abo khe aro le je brouh coronavirus ni vaccine la ya brouh le mal akhe dogaing nouh wo thang ye chámung ma pai ya ong nai, akhe mungha manoi pho ma pai ya ong nai, akhe dogaing rinai bagra pho vaccine la ya ong khe ma pho ma phai ya ong nai. Bodei khe se Canada wo ktar regulation bai khouhri ha. Akhe tre khnaphi ou, je brouh taoh ni jora wo pho vaccine la ya kho ongnai rao no le, brao no job, chakri tini yo khe naima ong pho, brao no lasao yag ya ong nai. Antichrist akhe Mark of the Beast, 666ma ni lama bai skangnangmo khe ma tong ou. Khnang Antichrist kauphi duari jora wo Mark of the Beast la ya brouh le paiphal no khemai ya ong nai sei. Phnuh Splangmo chapter 13 ni 16 ching 18 jora wo chung nai khe aro nuh ou. Aro le brekhe ye saphi sasro le tini yo chung phai di khnalai na. Abo muima, abo dei no ktor ste chánai chaya sleing bai sleing ong ya joto no yakgu wo ong pho, kpal wo ong pho marka ri yag naima khe ha. Are ong khe, abo marka kroi brouh le keha pho pai ni phal ni mai ya. Abo marka khe abo muima ni mmung. Are ya khebu abo muima mmung ni lekha bthai gona kláimo tukephung, bo bthai se nung no bchi ye nai di hing tong ou. Je bchinai brouh le abo muima ni tukephung bthai no choung ye la thou. Abo ni tukephung bthai khe 666 sei. Takhu rao, tini le chung khna ha, Canada wo tuimungma kta khamo. Akhe chung si ou, chung poila wo le je zaga wo se tini yo chung khna naima chung khna ou, akhe abo pai khe nuh ou. Abo dei no chini sasaoh ong thing yo pho souhphai ye thang ou jeba bthaima pho. Are pho takhu rao, tini yo chung je khathoi ye tongnai joto, tini yo chini thing yo pho souhphai nai si pho joto. Are pho tini yo chung Isor ni thing yo, taoh ni thing yo chung uaingsouhma saing sao ye chung, bo no pho chung mchem saomai nai jeba souhphai pho chung joto Isor ni thing yo chung uaingsouhma chung sainglai na. Akhe tini le bo suh wo nung, tini chung Isor ni kautma bo the tini khnamo pho joto no asirbad Isor ri thou, akhe bodei khe buskang wo chung tre video bai chung malaiphi nai. Isor joto no asirbad ri thou.